Winy ba kwona, man Rwot, obedo alarri, winy koppere. Yecu tye alok, dok tye alok kedi. Kob ba, yin abalo, imara? An agonyi ame itye i twec. I kare ame iwanne acaŋo buri. Anwoŋi itye i wot ata, ate dwokki i yo aber. Aloko colpinynyi odoko lero. Gwok a dako i kom atin romo gik i kom atinnere ame en onywalo? Ee, wie romo wil, ento an pwod abino poyo yin. Mega obedo mara ame pe lokere. Bor kato kit ame malo bor kede oko, tuttere daŋ kato kit ame piny tut kede oko. Tye me nono, genne, dok tek bala to. Yin ibino bedo i kwogona acocokke, ka tic me kica-ni otum. Ibedo keda i kom kera. Kob, yin abalo, imara? Rwot, obedo kokona adit akato, ni marana goro dok mwa, kun daŋ amari kede amii daŋ kwogo. Ama, man pi kica, wek amari akato. Pien ka itye neno kit ame ocakere kede, ocakere ba inen ni dano tye alok kene kene, tye akobo ni, "Winy ba kwona, man en Rwot." Rwot tye alok kedi, winy kop a Rwot. Eka i paragraph me namba 1-lu, Rwot te cako lok te kobo ni, "Kob ba, yin abalo, imara?" Rwot nu tye apenyo abalo ni, "Imara?" Paragraph me namba 2, Rwot daŋ en a dok pwod te lok, te kobo ni, "An agonyi i kare ame itye i twec, acaŋo waŋ buri." Eka i paragraph namba 3 daŋ, Rwot te poro ni dako ame onywalo atinnere romo weko atinnere oko i yat. Rwot te kobo ni, "Ee, dako wie romo wil i atinnere oko i caa moro, ento an wia pe wil kedi." I paragraph namba 4, Rwot tye aporo kit ame maro mere tye kede, ni maro mere pe lokere. Maro mere ka iporo kit a borrere tye kede, borrere kato malo a wan oneno ni bor-ri oko. Kede daŋ tut a maro mere ka yin ibedo ŋiyo mot, tut daŋ dok kato kit a piny wan onwoŋo ni tut kede oko. Daŋ dok maro mere bedo me nono, pe owilo awila. Maro mere genne, kede daŋ dok maro mere tye atek kit ame to tye kede. Ame to ka obino, teko mere ŋat a twero pe, so kit a maro Obaŋa tye kede enno. I paragraph namba 5, Obaŋa tye akobbi abalo doŋ ni yin ibino neno kwogona acocok-ki. Ka tic me kica-ni otum, ibino bedo i kom kera. Kob, yin abalo, imara? So, condition tye ni myero ikob ka yin imaro Rwot. Ento doŋ ocikere tye ni ibino bedo i kom ker, ibino bedo i kwogo mere. Eka i paragraph namba agikki, tye daŋ anyuto kit ame abalo oya te ŋut kede, kun tuco ballere. Te kobo ni, "Rwot, obedo kokona adit akato. Anwoŋo daŋ ni amari, ento anwoŋo marana mwa, marana lam. Ento kun amari, kun awori daŋ." Te doŋ kwayo ni, "Wek doŋ kica-ni bed i koma, wek amari akato." Wer-ri en ŋat ame owero olwoŋo ni William Cowper. Wer okato oko mwaka 1768. Nyiŋ wer eni kikome olwoŋo ni Divine Love, nyo Mar Obaŋa. Ento wer-ri ŋeye akato kede nyiŋ me Hark My Soul, It Is The Lord, ame okwanyo i paragraph me namba 1, first line. William Cowper obedo dano me England, dok en obino kwano bedo aŋol kop, ento pe obino otio tic me ŋolo kop akadi kono obeddi en okwano tic man. Winy ba kwona, man en Rwot, en ame tye alokki.